39 Daag na Oostersünndag fiert wi in Düütschland den Vadderdag. Un dormit fiert wi düssen Dag jümmer tosamen mit Christi Himmelfohrt. Dat is al wat Besünners, denn de Vadderdag warrt meist in jedeen Land op en anner Dag fiert. In de Vereenigten Staten to'n Bispill, dor fiert se em jümmer an'n drüdden Sünndag in Juni. Un ok in Frankriek, Grootbritannien, de Türkei oder Ungarn warrt de Fierdag jümmer op en flexiblen Dag in Juni fiert. In Italien, Portugal un Spanien, dor fallt de Vadderdag jümmer op den 19. März. Ganz anners maakt se dat in Südkorea. Dor hebbt se gor keen Vadderdag, man en Dag vun de Öllern. Un de warrt jümmer an'n 8. Mai fiert. De Wurteln vun den modernen Vadderdag finnt wi mal wedder in de USA. Dor hebbt se den Ehrendag vun de Papas 1910 in't Leven ropen. Sonora Smart Dodd is dör den Mudderdag op de Idee to en Vadderdag kamen. Dorbi güng ehr dat, wo schull't ok anners ween, sünnerlich üm ehren egen Vadder William Jackson Smart. Sien Fru weer bi de Geburt vun ehr sösstet Kind doot bleven. Also muss he dat Baby un de fief anner Göörn alleen op de Familienfarm groot maken. So, un nu wull Dodd egens, dat de Vadderdag op den Geburtsdag vun ehren Vadder, den 5. Juni, fallt. Man dat wullen se ok mit den Gottsdeenst maken, un de Preesters, de harrn eenfach nich mehr noog Tiet, jemehr Predigten to schrieven. Also hebbt se de Fier op den drüdden Sünndag in Juni schaven. Un dat maakt se bet hüüt noch so. Wi hebbt uns in Düütschland dorför entscheedt, dat Vadderdag tosamen mit Christi Himmelfohrt fiert warrt, denn dor is Jesus to sien Vadder in'n Himmel opstegen. Bi all de Fierlichkeiten is mi nu faken opfullen, dat de Mannslüüd, de noch gor keen Papas sünd, faken dat as en groot Besüpnis anseht, wieldes de echten Papas dat to so'n richtigen Familiendag maakt. Wo fiert ji denn den Vadderdag? Dat wöör mi mal interesseren. Schrievt mi dat geern in joon Kommentaren. Un an all de Papas dor buten: Maakt jo, eendoont op welk een Oort, en moien Vadderdag.